Sagst du? Sag ich net. Spinnsch du? Ungefähr. Nee. Halbe Million? Nee. Stimmt, oder? Nee. 0,75. Du löscht doch. Du, nee. Ja, mach mal, wie viel Prozent von der Aktie von der BASF ist im Besitz vom Herr Karstein? Das geht dich en Scheißdreck an! Mindestens, ja. 20 Prozent, oder? Mein Sohn hat grad Prozentrechnung. Ja. Um zu wissen, wie viel Promille, oder gibt's noch was Kleineres wie Promille? Zu sagen, wie viel Anteile ich hab, müsst ich erstmal wissen, wie viel überhaupt auf dem Markt sind. Das kann ich jetzt so ad hoc net sagen. Machen wir mol eine Textaufgabe. Formulieren Sie bitte eine Textaufgabe mit Frage, Antwort, Rechnung. Nee, andersrum. Vier Feinripper sind in der Kellerei BASF. Ja. Jeder trinkt acht Flasche Chateau Reibach. Wie viel Uhr ist das? Das ist mal eine Rechnung. Könnt ihr mal bitte weggehe? Bitte vor meinem Domizil da. Danke. Bist jetzt zufriede? Bist jetzt zufriede? Der Schwobbes weint. Ja? Wegen sowas, so einem aggressive Verhalte, geht hier nochmal alles in die Brüche, ich sag das. Ui. Och, nee. Der Monchi hat seinen Parkplatz direkt vor seinem Domizil. Nee, es war nicht so gemeint. Er hat nicht wirklich geweint. Nicht? Nee, doch, es waren Tränen, aber es waren Freudentränen. Trinken wir überhaupt Sekt? Heit trinke mir alles. Gut. Das ist die Hausmarke. Das, was war das, Herr Frau? Nee. Was war Frau? Also ich habe jetzt gedacht, was machen mir? Natürlich trinke mir en Pälzer, das ist ja klar. Aber ich glaube, es wäre auch jetzt langweilig, wenn mir schon hier sind, dann probieren mir auch ein bisschen was anderes, oder? Natürlich. Außer Badische oder? Außer Badische. Den hab ich weggelassen. Danke. Das war mir zu gefährlich, da wusste ich nicht, was da passiert. Wer die Flasch leer macht, muss die nächst ufmache. Mach die nächste auf. Ich fürchte nur, hier gibt's nicht so viel Auswahl. Wie nicht so viel Auswahl? Es gibt nur Sekt. Jetzt kommt's zurück. Und manche wissen sogar, wie ich auf Sekt reagier. Und? Ich muss kotze. Guck mal, und das da ist mit, das ist, das wollt ich eigentlich genießen, aber das war's. Ich wollte das nur noch mal zeigen. Nee, nee. Ich wollt des nur noch mal kurz zeigen. Zeig was, zeig was. Sieht gut aus. Das ist eine gescheite Flasche. Das ist nur eine gescheite Flasche. Hast du Durst? Jetzt kriegst du Brot angeboten, sicher? Das muss sein. Das muss sein zwischendrin. Ein bisschen, sonst geht's hier durch die Decke. Hast du mal einen Rundumschlag gemacht? Mach ich mal. Also das kriegen wir bis morgen früh, sind wir nicht fertig. Jetzt Eberbach. Hast du deinen eigenen Wein? Ich hab hier meinen eigenen. Nee, das ist, da ist so ein Ah, das ist ein bisschen viel. Ein bisschen viel. Und so kann es sein, dass du schon ein bisschen Schlagseite hast. Hey, das waren schon vier Gläser Wein. Der sauft und der muss mich schon reinfahren. Nach jedem Glas sieht er besser aus. Für dich. Weil ich kann's als neutrale Person net bestätigen. Super. Und was ich immer, wenn man so bissel an so Räucherschinken denkt, so Schwarzwälder Schinken und dann da dran riecht, der riecht halt so bissel fleischig einfach. Das hast du. Ich frag mich, ob das grad e Zeiche ist. Guck mal, was auf meiner Schokolade steht. Im Mund zwar wohl. Was ist das? Hell? Ja. Das ist doch ein Zeichen, oder? Das ist ein Zeichen. Ich sollte aufhören zu trinken. Hör auf, hör auf. Vor allem, wenn das die Öffentlichkeit sieht, dass du trinkst. Ja. Ich esse nur Schokolade. Dafür trinke ich. Fahrst du mich nur heim eigentlich? Ja, klar. Also ich muss ehrlich Moment, fang noch mal an. Das versteht kein Mensch. Also ich muss ehrlich sage, Ich hab mir's gräßer vorgestellt. Mehr Woi. Mehr Woi. Das waren jetzt bloß vier Sorte. Davon waren zwee net aus der Palz. Der eine war grün. Der eine war grün, der anne hat net geschmeckt. Stimmt doch gar nicht. Aber die Schokolade war gut. Jetzt, Monchi, jetzt aber, das war, jetzt mal im Ernst. Ja. Das ist böses Nachtreten, ne? Das, nee, ja, das stimmt doch gar nicht. Das war super. Ich fand's toll. Ich fand's auch gut. Kommt da net, was? Im Ernst ist dunkel. Im Ernst? Weinliste. Du stehst schon auf Seite 12. Da steht druff, wann du weinen musst. Gut. Gut, gut, was? Jetzt mach ich noch mal Runde und dann macht er mal net, als wärt ihr hier amputierte Volltrottel, okay? So, jetzt sagst du mal, was denn los? Mann. Was ist denn los? Mann, du hast schon gar nichts gesoffen. Ja, ich fand die Schokolade super. Also ich fand die Schokolade wirklich super gut. Und ich fand auch die Präsentation sehr gut. Was für Präsentation? Von der Frau Huhn. Ja, die war gut. Ja, fand ich wirklich gut. Und der Traubesaft war auch gut, oder? Traubesaft war auch gut. Ich würd auch gern jederzeit gern wiederkommen. Nur diesmal bring ich einen Rollator für den Monchi mit, dass ich ihn nicht die ganze Zeit tragen muss. Das fänd ich gut. Aber das war bissel anstrengend. Es geht aufs Kreuz jetzt. Es geht aufs Kreuz, gell? Ja, die Treppe nur vor. Bei mir geht's in den Kopp. Bei dem geht's bloß in den Kopp. Ich fand's super. Aber ich fand's auch gut. Ja, und ich bin froh, dass die Kamera Autofokus hat und Wackeldings, weil schon schwer das Video, wenn du das nackt filmst, das wird's mir schlecht, Mann. So, als Abschluss noch? Fahren wir dich her, würde ich sagen. Als Abschluss kommen wir alle drauf. Als Abschluss würd ich sage, der erste Platz war gut. Ja. Besser geht's net. Aber wisst ihr, was mir uffällt? Der Philipp fehlt. Der Philipp fehlt, stimmt. Wo ist denn der schon wieder? Im Keller, den haben wir im Keller gelassen, glaube ich, bei dem süße Wein. Den haben wir irgendwo liegen lassen. Der war zu aggro. Das letzte Mal. Ja, genau. Der war noch unterm Tisch gelege. Komm, mir gehen noch. Wir gucken mal, wo er ist.